นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กะตะมัญจะ ภิกขะเว ทุกขะสมุทะยัง อริยสัจจัง ภิกขะเว ดูราภิกขุตังหลาย ประก๋านนึ่ง อันว่าสัตว์ตังหลาย อาก๋านมาหุมผิดนา บัดยังเข้าของสัมปติ ทุกข์อันอริยะเจ้าตังหลาย กล่าวว่าสัตว์ตังหลายหุมมักยังเข้าของสัมปติ อันนั้นบ่ป๊นจากภัยในวัฏสงสารนะ สักเตื้อจักได้เป๋นตุ๊กข์สืบสายย้ายไปบ่ขาด ตังจาตินี้และจาติหน้า จักเป๋นดังฤๅจาว่า ราคะตัณหาแห่งหมู่ญิงจายตังหลายมากนัก ก็หากไหลเข้าไปติดตี้ไว้ บ่ขาดสาย และตัณหา 10 ประก๋าน คือว่ากิเลสตัณหา กามราคะ และวัตถุกามนั้น กิเลสกามนั้นใด อันผู้ญิงผู้จายตังหลายมีมากนัก ก็หากใค่เข้ามาสู่กติ ยินดีกำด้วยราคะกิเลส บ่ฮู้อิ่มบ่ฮู้กาย บ่ฮู้หน่ายเสียเต้า ติดข้องไว้ใน ใจ๋ บ่ฮู้เมี้ยนฮู้สุด บ่ฮู้เสี้ยงนั้นแล หรือวัตถุกามอันนั้น ปุคคละผู้บ่ฮู้อิ่มบ่ฮู้กาย โดยวัตถุเข้าของสัมปติตังหลาย มีจื้อว่าเงินคำเป๋นต้นนั้น เขาตังหลายหากิตติ ยินดีกำด้วยตัณหาห้าประก๋านนะ บ่ขาดบ่วายใจ๋ปรารถนาใน จาตินี้กั๋น บ่อิ่มบ่ติดจ๋ำ ปรารถนาไปเกิดในจาติหน้า หื้อมีมากหลายเล่า อันนึ่งในมนุษย์โลกตังมวลนะ กั๋นมาลักมาหุมยังราคะโทสะโมหะตัณหา ปาปะธรรมอยู่บ่ขาดสักวัน ตัณหาก็เกิดมีกว้างขวางไป โดยราคะตัณหาแม่นว่าวัตถุอันน้อยนึ่ ง ประมาณว่าเข็มเล่มนึ่งก็ดี ตัณหาก็ข้องอยู่ และอันว่าความมักแห่งตัณหา กิเลสกามและวัตถุกามตังหลาย ฝูงนั้นมีสันนี้ รูปะมาปรากฏแก่ต๋านึ่ง เสียงมาปรากฏแก่หูนึ่ง สอง คั นธะของหอมมาปรากฏแก่ดัง อันนึ่ง รสอาหารอันหวาน อันมาปรากฏแก่ลิ้นนึ่ง เรียกว่าธรรมารมณ์ เครื่องนุ่งเครื่องย้อมของใจ๊ เครื่องย้อมมาถูกต้องตนตั๋วตังมวลนะ อ ารมณ์ตังมวลมีกำปากกำจ๋าเป๋นต้นมาปรากฏแก่ตนตั๋วและหัวใจ๋จัน และอารมณ์ตังหลายฝูงนั้นมีหกประก๋านนะ อารมณ์ฝูงนี้นั้นหล่อนได้เกิดอันใดอันนึ่ง ส่วนอันว่าตัณหาราคะ ลู กก็เกิดมีพร้อมยามเดียวตังมวล ตัณหาฝูงนั้นก็แผ่ฝ่ายย้ายไปถูกหัวใจ๋ตังมวลนะ อุปมาเป๋นดังเอาน้ำมันนางามาถอกเหนือบ่อน้ำใสอันอยู่ในหม้อหั้นแล แผ่ไปจอดรอดทุกตี้ทุกอันทุกแห่งหั้นแล ยามนั้นตัณหามานะทิฏฐิวิจิกิจฉา อวิชชาราคะโทสะโมหะข่มใจ๋ได้ก็บ่ดี ยังอันเป๋นบุญอันเป๋นคุณเป๋นบาปเป๋นโต้ษสักอันนะ อุปมาเป๋นดังคนผู้มีต๋า อันบ่แจ้งมืดมัวหั้น สันนั้นมีหูก็มืด มีมืดตันบ่ได้ยินเสียงสังสังเดียวแล ปุคคละคหัสถ์นักบวชญิงจายตังหลายก็ปา ละเตียนย่อมมีใจ๋แล่นเข้าไปสู่อำนาจบ่วงบาศแห่งตัณหาอวิชชามากนักแต๊ เขาตังหลายหากเป๋นข้าข้อข้าต๋า แห่งตัณหาและได้จ๋มอยู่ ลอยอยู่ในกิเลสตัณหา บ่ถ้วยเสียยังตัณหาได้สักอัน คนตังหลายจึงได้กระตำบาป กระตำเวรบาปใหม่ใส่โต้ษตังหลาย ต๋ามตี้มีทิ ฏฐิขว้าเปียอันแลกั๋น อารมณ์อันใดมาปรากฏแก่ใจ๋ ตัณหาก็เกิดก็ติด ซ้ำกว้างขวางไปเต้าอยู่ วิตกมากนัก ซ้ำมาวิจารก๋านบาปอันนึ่งหื้อหนีแล้ว ต๋ามความมักแห่งตัณหาอันนั้น ใจ๋ใจ๋จะแล ยามนั้นต่างคนบ่ฮู้ว่า หากว่าเป๋นบาปเป๋นโต้ษเป๋นภัยในจาตินี้และจาติหน้า ก็บ่นับตนต้านผู้อื่นแลสัตว์ตั๋วน้อยตั๋วใหญ่ ก็เต้านับบาปใหม่เข้า ฆ่าฟันกระตำต๋ามโกธะมานะแห่งตัณหาตุ๊กอานะ บ่หลอนอิ่มบ่หลอนก้ายบ่หลอนหน่าย อันเป๋นตุ๊กไปหน้า ตุ๊กคนก็ตุ๊กต้านผู้อื่นก็กั๋ว สัตว์ตั๋วน้อยตั๋วใหญ่แล นับฆ่านับตี ผูกมัดและลัก และข่มเหงเต็งเต็ก ผจญแป๊เอายังเข้าของแก่ต้านผู้อื่น จ้างเกิดจ้าง ลางจ้างผลาญจ้างเล่นจู้สู่เมียต้านแล ผู้ญิงมีผัวแลเล่นจู้จากผัวต๋น ลางพ่องจ้างปองศพเสีย ยกยอสนส่อหื้อต้านผิดเถียงกั๋น ลู่จิงแดนไฮ่แดนนา ต๋าจ้างก้าเรียกผูกมัด กล่าวถ้อยกำมุสา ปละวาจาเป๋นโอวาทจริยา หึกหยาบจ๊าดเตียนลู่ กล่าวกำอันหาประโยชนะบ่ได้ ดูดกิ๋นน้ำผิด น้ำเหล้าน้ำเมา นักบวชลางพ่องก็กิ๋นเอายังโภชนะอาหารก๋างค่ำก๋างคืน เมื่อบ่ใจ้กาละอันควรกิ๋นแล้ว ขับฟ้อนร้อง กาพย์เสียงยินเสียงซอ ติดดีดสีตีเป่า ลูบไล้ลวนจวนจา ดอกไม้คันธะของหอมมา แต่งแป๋งตี้อยู่ตี้กิ๋นตี้นั่งตี้นอน ยังเต้นจองอันสูง บริโภคเครื่องนุ่งผ้าย้อม ดอกไม้ อันน่าคิ้วของหอม ใส่อันงามและบริโภคเครื่องคำ บ่นับบ่ยำกำสอนกูตถาคตา สุตังโสโต จักขุ ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย อันว่าปุคคละและคฤหัสถ์ตังนักบวชตังหลาย อันมาบวชมาเฮียนเขียนอ่านในศาสนา และมัวเมากั๋วเก่าอยู่กับโดยบาปโดยเวรตังหลายห้าประก๋านนั้น จื้อว่าโสกาจะยา ปฏิละนา เป๋นคนหูหนวกต๋าบอด และเป๋นคนอันธพาล เป๋นบาปเป๋นเวร จักได้เสวยตุ๊กเว ทนาไปหน้า หูเขาบ่ได้ยิน ต๋าเขาบ่ได้หัน แต๊ดังอั้น เต้าว่าตัณหาตังหลาย อันมีมาอึดหูเสีย หึกหนาตึ๊ดต๋าเสีย หื้อมืดมัวแห่งเขาและปุคคละผู้ใบ้ไร้ปัญญา อนา โศก ทุกข์ ขิน เปีย โลภะ ตัณหา มานะ ทิฏฐิ อวิชชา เกิดมากนักดังอั้น ยะถา อาคารัง ปัจจานัง ดูราภิกขุตังหลาย อันว่าเรือนบ่ดี เย็นบ่ดี เย็นลมก็บ่ลม ยะถา อันนั้นมีสันใด ปุคคละเป๋นนักบวชคฤหัสถ์ตังหลาย บ่ได้ฮู้เต้ากระตำมาเพียรภาวนาอันดี ก็บ่เป๋นตี้เปิ้ง อันว่าบาปก็มาเสพแต่แลงเข้าหัวใจ๋ จุวันค่ำมาพ่ำ เป๋นดังเรือนหู บ่ถูกบ่แม่นมาดี มีลมก็บ่เย็น ฝนก็ตกลมกระหน่ำ นั้นแหละกระตำมากาละ เป๋นบาปหนา อธรรมอันนี้ จื้อว่าปฏิบัติเข้าสู่ตุ๊ก อริยะเจ้าตังหลาย กันว่าพระพุทธเจ้า พระปัจเจ กเจ้าอรหันตเจ้าตังหลายหันมาแจ้งนัก ทุกขสมุทัยอริยสัจจัง สัตว์ตังหลายปฏิบัติติดกันโดยอามิสตัณหากันนานั้นกันเป๋นบาปเป๋นโต้ษ จื้อว่าปฏิบัติเข้าสู่ตุ๊กว่าอั้น กันว่าสัตว์ตังหลายปฏิบัติโดยตัณหามานะ ก็จักเป๋นตุ๊กเตี้ยงแต๊ และแม่นจาตินี้เป๋นตุ๊กโดยอุตสาหะก๋านบาปบ่ สูญเสีย กันว่าต๋ายไปในจาติหน้า บาปเวรอันตนได้กระตำนั้นจักหื้อเป๋นไปเสวยตุ๊กตกนรก และกันป๊นจากนรกออกมาแล้ว เวรอันตนหากได้กระตำแก่ต้านนั้นก็มาสยองตอบแล 500 จาติ เล่าดังอั้นอริยะเจ้าตังหลายจึงกล่าวว่าเป๋นทุกข์เตี้ยงแต๊ แลนา คาตสมุตตยะ ภิกขเว ทุฏฐาน ปุพพนสีขันธนิโรธา ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย อันว่าทุกขะอริยสัจเจ้าตังหลายหันแจ้งนักว่าเป๋นตุ๊กเตี้ยงแต๊นั้น ป่วยจักเป๋นดังฤๅอั้นจา อันว่าตัณหาอันใด อันมีราคะแห่งแต๊สิ่งเดียว อันเกิดแก่ใจ๋แห่งปุคคละตังหลายฝูงใดเป๋นนั้น ต้านตังหลายฉิบหายในจาตินี้และจาติหน้า ปุคคละผู้มีปัญญาตังหลาย ควรบรรเทาเอาเสียโดยปัญญาแห่งตน มีต้นว่าหื้อตาน รักษาศีล ภาวนา ตุ๊กเจ๊าค่ำ กระตำตานะ ศีลา สุตตะ ปัญญา ไปใจ้ใจ้ ตัณหาตั๋วนั้นเกิดโดยอันควรพิจารณาอันใดอันนึ่ง แล้วก็บรรเทาเอาเสียโดยอันกระตำเปียร ก็หากจักเบา ปะแบะแป๋งจักเบาบางไปเตี้ยน้อย จักแล ยะถา มัจจะกุพะโล อันว่าหม้อไห อันใส่ป๋าเน่าไว้นานนัก บ่หันป๋าละอันนั้นเสียแล้ว แม่นว่าล้างส้วยขัดสีหม้อไหอันนั้นเสียทีนึ่งสองทีนึ่ง ก็บ่ห่อนจากกั๋น ถ้าป๋าเน่าอันนั้นเสียแล กันแจ้น้ำไว้แล้วขัดสีเสียได้ ตี้แต๊ก็จึงหาย คันธาอันเน่านั้น ยะถาอันนั้นมีสันใด อันว่าหัวใจ๋แห่งปุคคละญิงจายตังหลาย อันได้เข้าสู่อวิชชาตัณหาปาปธรรมตังหลาย ยะถาก็ส่ำมาเป๋นดังอันตะถาคตละ เมื่อนั้นได้ภาว นามากหลาย ก็จึงหายไปเสียเตี้ยน้อย เมื่อใดตัณหาระงับแล้ว จึงปฏิบัติภาวนาไปมากหลาย หื้อหายแต๊ อย่าหื้อซ้ำเกิดได้เต๊อะ ว่าอั้นก็หากเป๋นกองแห่งอริยะเจ้าตังหลาย อันปฏิบัติไต่เต้าเข้าสู่นิพพาน กันว่ารู ปมานะปรากฏแก่ตัณหาก็เกิดมี ก็ควรบรรเทาเอาเสียโดยปัญญาแห่งตน หื้อหายเสียแต๊แล กันนา เสียงมาปรากฏแก่หู ตัณหาก็เกิดแล ก็หื้อบรรเทาเอาเสีย หื้อหายแต๊ กันว่าคันธะของหอมปรากฏแก่ตัณหา ก็เกิดมีควรบรรเทาเอาเสีย หื้อหายแต๊แล กันว่ารสอันหวาน อาหารเข้าปลาแกะแก๋งตังหลายปรากฏแก่ลิ้น ตัณหาก็เกิดมีควรบรรเทาเอาเสีย อย่าหื้อเกิดเล่า กันว่าโผฏฐัพพารมณ์ตังมวล กันว่าเครื่องบริโภคมาถูกมาต้อง ตัณหาก็เกิดมีควรบรรเทาเอาเสียโดยผญาแห่งตนอันจอบ อย่าเกิดเล่า กันว่าโผฏฐัพพารมณ์ตังหลาย มีกัมปะกัมจะ เป๋นต้นมาถูกต้องยังหัวใจ๋ ตัณหาก็เกิดมี หื้อบรรเทาเอาเสียโดยผญาแห่งตน มาลบมาฆ่ายังหัวใจ๋ไว้ อย่าหื้อซ้ำเกิดเล่าโดยผญาอันจอบประกอบโดยญาณะ มาจ๋ำมาจิตใจ๋ตนโดยกำว่าตุ๊กข์มีใน สงสาร ใจ้ใจ้ก็ได้วางเสีย อย่าซ้ำหื้อตัณหาอันนั้นเกิดมีปอสอง ก็หากเป๋นกองแห่งนักปราชญ์ตังหลาย จะแลเหตุและกรรม นักปราชญ์เจ้าตังหลายมีโตมีปัญญา กล่าวเป๋นธรรมตานาว่า ยังศาสนาโอวาทกำสอนนะ ไว้ว่าสันนี้ ศรัทธาปัญญา ทุกขาติยาปุริสา ดังนี้ ก๋านศรัทธา หื้อเลื่อมใสปัญญานั้นก็มาต๋ามสอน หื้อเป๋นคุณ ทวนสอง ปุริสะแห่งผู้จาย บ่ตุ๊กข์บ่ฉิบหายในจาตินี้และจาติหน้า และอิตัง ทุกขนิโรธาสัจจัง หันกล่าวยังนิโรธาสัจจะอันทวนสามต๋าม กายวจีมโนก็บวรมวนะ ตา อายะเม ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย อันว่าอุตสาหะอันเป๋นกองปฏิบัติ อันอริยะเจ้าตังหลายปฏิบัตินั้น อริยะเจ้าเป๋นตุ๊กข์เตียงแต๊ ในกองปฏิบัติอันจอบจักเป๋นดังฤๅจา อันว่ากองปฏิบัติหื้อมีสติเป๋นไปใจ้ๆ อย่าหื้อเป๋นบั้งเป๋นต้อน หากเป๋นต๋ามนองกองปฏิบัติ อริยะเจ้าปฏิบัตินั้นได้เถิงยังมรรคแปดประก๋านนะ กันว่ามรรคสี่จบสี่อันนั้นนา แต่สิ่งเดียวแล ป่อยเจิงมีลักขณาพิจารณาสันใด อันว่านักบวชหากกองตั้งอยู่ในกำสอนนะ กูตถาคตะต๋นเป๋นครูแก่โลกตังสาม อันเป๋นกองแห่งนักบวชมีสันนี้ หากมีกรรมกระตำจอบแม่นธรรมอันนึ่ง ยามกล่าวถ้อยกำอย่าหื้อลาย อย่ากดอย่าเลวว่าได้หื้อมี แต่อย่าล้างอย่าผลาญอย่ามายาสุนส่อล่อกรรมอันนึ่ง หื้อกระตำในศาสนาอันจอบ หื้อเลี้ยงจีวิตโดยจอบธรรมอันนึ่ง หื้อกระตำถ้อยกำอันจอบเป๋นไปในธรรมอันนึ่ง หื้อมีสติ อันดีสัมมาทิฏฐิ ธรรมะบ่ฝากกำสอนในศาสนา หื้อมีใจ๋ตั้งมั่นดีหลีอันนึ่ง และสามประก๋านตังหลายอย่างนี้ ควรแก่นักปราชญ์ตังหลาย หื้อหมั่นแต๊ดังอั้น ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย นักบวชหื้อถือกรรมอันดี หื้อจอบธรรมเป๋นดังฤๅนั้นจา ดูราภิกขุตังหลาย อันอยู่ในศาสนา หื้อลำเปิงดูในยังวัฏฏะสงสาร ทนถีโดยผญาแห่งต๋นอันนึ่ง หื้อลำเปิงดูโดยกรรมอันแม่นและอย่าจักกำโดยตุ๊กข์อันนั้น โดยผญาแห่งต๋นอันนึ่ง หื้อลำเปิงดู กันบ่ได้นิพพาน หากยังเข้าสู่จ๋มอยู่ด้วยอยู่ในตุ๊กข์ตังมวลบ่ป๊น หื้อ หันโดยผญาแห่งต๋นนึ่ง หื้อลำเปิงดูในกองปฏิบัติเข้าสู่นิพพาน อดตุ๊กข์อดยากอดลำบากโดยจีวิตต๋น บ่ลักเต้าเวียงเกี้ยว คือนิพพานสิ่งเดียว เหตุหันตุ๊กข์ในวัฏฏะสงสารมากนัก โดยผญาต๋นนึ่งจะแล อายังวุจจ ติ ภิกขเว สัมมาทิฏฐิ ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย ธรรมอันว่าสภาวะธรรมตังหลาย ผู้นั้นจื้อว่าสัมมาทิฏฐิ ด้วยดีด้วยผญาต๋นอันจอบธรรม กูตถาคตะก็กล่าวไว้หื้อเป๋นศาสนาธรรมตายกะกำสอ นนะ กัตตโมจะ ภิกขเว สัมมากัปโป ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย สัมมาสังกัปโป อันว่าหื้อออกเสียป๊นจากสงสารนั้น ได้อันใดจากก็ออกบวชด้วยดี ปาทมะ ตี้มีวาจา กำขอเอาผ้าย้อมฝาดว่าจั้งปฏิบัติหื้อแจ้งแก่นิพพาน โดยบทว่าสักการะทุนี สารกาตา ปาญาปาเจ ภันเต นั้นเป๋นนักบวชแล้วควรเว้นจากตัณหาอันมักตริติตำบ่จอบกำสอนกูนั้น ควรจะเว้นจากอหิงสา ก๋านเบียดเบียนคนและสัตว์ตั๋วน้อยตั๋วใหญ่ และอันนึ่งจื้อว่ามโนกรรมะ เหตุเป๋นบาปเป๋นบุญ บ่เกิดแก่ในใจ๋ก่อนจะแล กัตตาปัญญา ภิกขเว สัมมาวาจา ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย สัมมาวาจา คือถ้อยกำอันดี กัตมาป่วยจังเป๋นดังลือจากั๋นว่า หื้อเว้นจากกำร้ายอย่างตี้ หื้อเว้นจากกำสนกำส่อ หื้อเว้นจากกำหยาบจ๊ากล้าคะนอง หื้อเว้นจากกำมายา อันหาประโยชนะบ่ได้ ประก๋านนึ่งจื้อว่าวจีกรรม ก็ออกปากยามใดบ่แม่นบ่จอบ ก็เป๋นบาปเป๋นโต้ษแล ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย กำดีด้วยต๋นนั้นจักเป๋นดังลือจากั๋นว่า ฆ่าสัตว์ตัดจีวิตแห่งต้าน และบ่ควรเล่นจู้สู่เมียต้าน ผู้หญิงบ่ควรเล่นจู้จากผัว และบ่ควรเล่นจู้จากผัวต๋นอันนึ่ง สี่ประก๋านอันนี้ บาปเกิดในต๋นปุคคละ คฤหัสถ์นักบวช กัตโม ภิกขเว สัมมาจีโว ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย อันว่าเลี้ยงจีวิตอันจอบธรรมนั้นจักเป๋นดังลือจา ดูกราภิกขุตังหลาย อันว่าลูกศิษย์กูตถาคตะอันนี้ บ่หอนเลี้ยงจีวิตอันผิดธรรมสักอัน เตื้อยังเลี้ยงจีวิตโดยจอบธรรมและวินัยมีสันนี้ เป๋นตี้บาท ได้ของกิ๋นลำก็ดี อันได้บ่ลำก็ดี กั๋นได้อันบ่ลำบ่ติว่าบ่ลำ กั๋นได้อันลำบ่ ยกย่อว่าลำ หาบ่กระตำข่มเหงเอาของต้านมากิ๋นมานุ่งมาไว้สักอัน คนตังหลายยินดีโดยศีลและบุญนะ เอามาต้านสันใด บริโภคกิ๋นแล้วนุ่งต๋ามจอบธรรม และปฏิบัติคงขวางเกี้ยว และคงไม้สะหลี มหาธาตุ และสูตรเรียนเขียนอ่านอุปถากเกี้ยวตังสาม ภาวนาหื้อเป๋นไปยังศาสนา ตายกะตังกำสอนวินัย สันนั้นก็บ่ล่วงข้ามลาหุวินัยสักอันจะแล คนคฤหัสถ์นักบวชผู้นั้นเลี้ยงจีวิตโดยจอบธรรมมีสันนี้ อันได้แล้วบ่ หอนฆ่าสัตว์ตัดจีวิตต้านมากิ๋นนะ บ่หอนลักของต้าน บ่ข่มเหงต้านลักของต้านมากิ๋น บ่หอประจ๋นเปรตต้าน และโค้ยิงเอาเข้าของแห่งต้านมากิ๋น บ่หอนลักเอา โดยอาแปง โดยอาย่อย โดยตะจั่งตะย้อย ดุจจะดังหาอันนับและนาม ถงน้ำคำหากิ๋นก็บ่หอนขาย สักข้าคนเอามาจ่ายกิ๋นจ่ายนุ่งจ่ายตานเลี้ยงจีวิตสักเตื้อ เต้าว่าหื้อก้าขายกิ๋นโดยจอบธรรม อายัง วุจจาติ ภิกขเว สัมมาทิฏฐิ จีโว ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย กูตถาคตา ยินนาแล้วต๋ายไปก็เป๋นผู้ประเสริฐ เหตุว่ามันเลี้ยงจีวิตจอบธรรม และวิบากโต้ษก็บ่มี และวิบากเวรกรรมไปหน้า กั๋นต๋ายก็ได้เมือเกิดในเต วโลกเมืองฟ้าเป๋นสุขแต๊ดีหลี ส่วนอันว่า ปุคคละผู้ใจ๋บาปเลี้ยงจีวิตบ่จอบนั้น แม่นมีอายุอยู่ได้ 100 ปี๋ก็ดี จีวิตอันนั้นก็บ่ประเสริฐนา เหตุว่ามันกระตำบาปหยาบจ๊า ต๋ายไปนรกเป๋นตี้อยู่ จึงบ่ประเสริฐอันแล กัตโมจา ภิกขเว สัมมาวายาโม ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย สภาวะอันเป๋นอกุศละ อันเป๋นบาปเป๋นเวร อันติดต๋ามบ่ขาดสายมาเกิดในจิตใจ๋ อันไหลเข้าสู่อำนาจวงแบดแห่งอกุศละปาปธรรม เป๋นกรรมอันบ่จอบในจิตในใจ๋ กั๋นผลบมา ซึ่งบาปอันนั้นแต๊ ก็หากเป๋นไปในอุตสาหะอันนั้นประก๋านนึ่ง สภาวะธรรมอันเป๋นบาปสันนั้น บ่ควรยินดี เต้าควรหื้อมีวิริยะกระตำเปียรไปหน้า อันภาวนาหื้อเป๋นมากเป๋นหลายไปใจ้ใจ้สันนั้นแล จักป๊นจากบาปจากเวร ก็หากจักอยู่ใน ผญาต๋นนั้นมีจอบธรรมนั้นแล ผญาอันกระตำเปียรบ่หยุดบ่หย่อนเสีย มีเปียรบ่ขาดแต๊ ก็หากสมฤทธีเป๋นอันมั่นแต๊ วันนึ่งก็บ่สังกาจะแล กตมา ภิกขเว สัมมาทิฏฐิ ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย กูตถาคตะกล่าวว่า หื้อมีจิตใจ๋หื้อมั่นหื้อดีแล ป่วยจักเป๋นดังฤๅจา ดูกะราภิกขุตังหลาย เฮาบวชอยู่ในศาสนาด้วยกำสอนนะ อันกูตถาคตะนี้ วิปามา ทะ คือหื้อเว้นจากบาป ภิกขุแล ผิน อิตินามะ จื้อว่าภิกขุแต๊แล ปาวิริยัง อันว่า หื้อมีเปียร หื้อมีสติอันมั่นอันกุ้งมา อย่าประมาทะ หลงลืม ลำเปิงดู พิจารณาดู นาดูในต๋น หันบุญหันบาป อันน้อยอันใหญ่ เกิดและดี อันนาบ่เกิดเตื้อก็ดี จื้อว่ากายานุสติ ก็มีสติหื้อพรากจากต๋น กั๋นสติอันดี มีภาวนาไปใจ้ใจ้ ร้อนไหม้บาปหาเบาบางไป อุปมาเป๋นดังน้ำส่วยจิ๊นเน่านุ่ง อันติดแปดต๋น หื้อหมดหื้อใสนั้น ประก๋านนาเอิง อยู่หื้อลำเปิง พิจารณาดูในเวทนาหกประก๋าน คือสุขเวทนา ตุ๊กขเวทนา บ่สุขบ่ตุ๊กข์ เวทนาอันเป๋นกับโดยอามิส อันเวทนา ได้นิราศขาดจากอามิสสามประก๋านนั้น ก็เวทนานึ่ง กั๋นว่าป๊นจากเวทนาตังหลายปวงนั้น ก็ยังจ๋มลอยอยู่ในสงสารนะ หื้อมีสติในเวทนาตังหลาย กั๋นหันแล้วหน่ายยังตุ๊กข์เสียแล้ว ภาวนาไปใจ้ใจ้ ก็จักร้อนไหม้บาปเสีย อุปมาเป๋นดังถูกปิ๊ดมาตอ ด เอายายังดีมาใส่หื้อ เอายาดีมาใส่หื้อหายปิ๊ดอันนั้น ได้จื้อว่าเวทนานุปา ส่วนอันถ้วนสองแต๊แล ประก๋านนึ่ง หื้อมีสติลำเปิง พิจารณาดูในใจ๋ต๋น เข้าสู่ภาวนาไปใจ้ใจ้ หากจะหมดบาป ก็เสีย อุปมาก็เป๋นดังไฟไหม้แล ได้ยาอันดีมาใส่นั้นหายเสียยังไฟไหม้อันนั้น อันนี้จื้อว่าจิตตา นุสติอันถ้วนสามหาแล ประก๋านนึ่ง ผู้ลำเปิงดูสภาวะธรรมอันกูตถาคตะสั่งสอนใจ๋มีหลายประก๋านนั้นเต๊อะ อันใดเป๋นบาปเป๋นโต้ษ ได้เสวยตุ๊กข์มากนักในวัฏฏะสงสารมหานรกเป๋นตุ๊กข์หลาย และอันใดเป๋นบุญก็จักได้เถิงสุขในเมืองคนและเมืองฟ้า ตลอดเข้าสู่นิรปานะ อันดับเสียยังตุ๊กข์ตังมวล เต้ามีนิพพานสูงยิ่งกว่าสุขตังมวลอันมีในเมืองฟ้าและเมืองคน หื้อรักษาสติแห่งต๋นหื้อตั้งมั่นหื้อดี ภาวนาลักขณะสามไปใจ้ใจ้ ก็หากยังไหม้บาปไหม้เวรเสียหมดใสในตั๋วนั้นแล หามานะมลทินบ่ได้ อุปมาเป๋นดังเอาน้ำมาเสยโปะตุ่มอันติดตั๋วหื้อหายใสดีนั้นแล อันนี้จื้อว่าธัมมานุสติกรรมฐาน ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย กัตถาจะ ภิกขเว สัมมาทิฏฐิ ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย อันกูตถาคตะกล่าวว่า หื้อมีสติอันมั่นโดยดีว่า ป่วยจักเป๋นสันใดจา กรรมอันนี้ก็บ่จักเป๋นวิสัยแห่งปุถุชนผู้ใบ้ไร้ผญาตังหลายแล ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย อันว่าภิกขุอันเป๋นลูกศิษย์กูตถาคตะผู้นึ่ง มีศรัทธา สติ วิริยะ โอตตัปปะ อันยังเจื้อแจ้ใสดังอั้น มีผญา เป๋นก่อนหน้า และรู้ละอายต่อบาปนั้น เตียรย่อมตั้งอยู่ในหิริ อันว่าธรรมกำสอนกูตถาคตะตุ๊กอัน และมาบวชอยู่ในศาสนา กูพระตถาคตะดังอั้น บ่ห่อนขงขวายแก่เข้าของเงินคำมาเสื้อผ้า เป๋นดังคนกระหัตไปนอก บ่ห่อนขี้คร้าน โสดเลียนาลองเตสน์เตสนาเขียนอ่าน บ่ห่อนขี้คร้าน เมตตาภาวนา บ่ห่อนอยู่ หาเหียนนุ่งหวยนุ่งผ้า มักผ้ากาตำ หื้อผิดหื้อแปลกไปเสียจากนักปราชญ์ ก็ใส่ใจ๋เก็บหอมเข้าของเงินคำตังหลาย ผู้นั้นเข้าของมีเจ็ดประก๋าน คือว่ามีสตินึ่ง พิจารณาหื้อแม่นธรรมอันนึ่ง มีเปียรอันนึ่ง บ่ค้านในธรรมอันนึ่ง ยินดีในธรรมอันนึ่ง หันบุญอันโดยยินดีในธรรมอันนึ่ง มีจิตใจ๋ตั้งมั่นในธรรมอันนึ่ง อยู่โดยอันนาบ่หวั่นไหวในโลกะธรรมแปดประก๋าน อันนี้จื้อว่าสติสัมโพ สัมโพชฌงค์เป๋นสัตตาอริยธนาเจ็ดประก๋าน หากเป๋นเข้าของแห่งอริยสาวกะนักบวชตังหลาย จะและกะตะมาจะสาภิกขเว สัมมาอิธาภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย ปุคคละผู้มีปัญญาหันโต้ษไสอันเกิดในโลกตังสาม และอบายภูมิตังสี่บ่มี ตี้จะอันไปหลีโต้ษอยู่หื้อป๊นจากตุ๊กข์บ่มีสักแห่ง จักมาบวชในศาสนา เถิงอุปสัมปทากรรมอันเป๋นภิกขุควรฟ้อมเอายังบุญ คือว่าสูตรเรียนเขียนอ่านศาสนา วินัยและพระอภิธรรมมาถาภาคณะกันว่า ฮู้หันแจ้งแห่งกองปฏิบัติอันนี้แล้ว ก็หื้อหนีไปสู่ตี้สงัดวัดวาแห่งต นนะ ลำเปิงดูยังกรรมฐาน วิตกวิจารณ์ลำเปิงดูภัยอันเป๋นวิบากแห่งสัตว์ตังหลาย ฮู้หันแจ้งแล้วก็มาเว้นเสียแล้วก็ สงบจากตัณหาตังหลายตังมวลก็มาเว้นเสีย ยังสงัดใจ๋ยังอกุศลกรรมตังหลายเป๋นบาปตังมวลก็มีปีติสุข ก็ได้เถิงฌานสมาธิสติ อยู่หัวตี้แล้ว ถัดนั้นนา สไลเซิ่งภาวนาอยู่โดยเถิงปีติสุขในใจ๋ตนแล้ว ก็ได้เถิงอันหาวิตกวิจารณ์บ่ได้แล้ว ก็ภาวนาไปใจ๋ใจ๋ ก็ได้เถิงสมาธิอันมั่นอันกุ้งบ่หวั่นไหว อาศัยเซิ่งสมาธิภาวนาเมตตาวิปัสสนาไปใจ๋ใจ๋ ได้เถิงทุติยฌานะอันถ้วนสองแล้วก็อยู่โดยสุข และถัดนั้นไปนาก็อยู่โดยปีติสุข กันว่าป๊นจากราคะตัณหาตังมวล ก็เถิงอุเบกขาธรรมโดยอันอยู่ มัดอยู่ จากกล้วยคือบ่ยินดีสังสักอัน อันอยู่ต๋ามเสมอนักอันสุขในตน เซิ่งบาปนั้นมีสติมั่นนักอยู่โดยอุเบกขาอันเป๋นสุข มีสติอันดีปฏิบัติภาวนา เล่าเหตุบ่ยินดีในสงสาร ก็เถิงต ติยฌานอันถ้วนสาม และในอุเบกขาอันนี้มีสติอันมั่นคงบริสุทธิ์ดีนักปฏิบัติเมตตาภาวนาอกุศล สุภากายกตา ปรงรักษาลักษณะตังสามลงแล้ว ได้เถิงจ ตุตถฌานอันถ้วนสี่ ก็จักได้ตั้งอยู่ในมัคคะผละธรรมแปดประก๋านนะ อาศัยเซิ่งมัคคะผละอันตนได้แล้ว นับก็ลำเปิงหันยังอันตนได้เสวยตุ๊กข์สุขในจาติไปหน้าตังมวล ฮู้ว่าตนได้ละตุ๊กข์ลักษณะสุขในสภาวะสงสา รนะ ตังมวลด้วยโดยอันดับตุ๊กข์เสียบ่เสดสะหลอน บ่เกิดเป๋นไปหน้านั้นดา อายังอาวุจจาติภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปตา อริยสัจจังภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย อานาว่าปฏิบัติอันนี้ กูตถาคตะกล่าวหื้อแจ้งอันปฏิบัติเข้าสู่นิพพานอันเป๋นสุขยิ่งกว่าสุข หื้อคนนะเจ้าตังมวลนั้นเป๋นตุ๊กข์อันกองปฏิบัติอันมากแต๊ละ เหตุจีวิตตนจั้นนี้ บ่ติดบ่ข้องในจีวิตตนสักอัน เอาใจ๋แล่นเข้าสู่นิพพานแต๊ ก็จึงไปรอดไปเถิงเมืองเกี้ยวนิพพาน ตัสมา เหตุดังอั้น อริยะเจ้า ตังหลาย มีพระพุทธเจ้าเป๋นต้นจึงกล่าวว่า ตุโล ทุกขา นิโรธา คามินี ปฏิปทา อริยสัจจัง เปื้ออันอิติ อาสตัง วา ธัมเมสุ ธัมมา ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย อันว่าสภาวะอันเป๋นบาปเป๋นบุญ ด้วยเหตุว่าบาปและบุญตังหลายอันน้อยอันใหญ่ เตีย เตียนากับโดยกั๋น จึงกล่าวว่า ธัมมา สุทา ธัมมา เปื้ออันว่าธรรมอันนั้นก็เป๋นสภาวะอันมีแต๊ บ่ขาดบ่กาด และควรละเลิงเปิงใจ๋ในสภาวะสุขนี้ จื้อว่าสภาวะอันเป๋นบาปเป๋นบุญนะ อันเป๋นคุณเป๋นโต้ษ อันน้อยอันใหญ่ก็อยู่ในต๋นกู และสภาวะอันเป๋นบาปเป๋นบุญ อันน้อยอันใหญ่ก็อยู่ในต๋นต้าน ลำเปิงยังเถิงต๋นคุณและตั๋วต้านผู้อื่นต๋าม ด้วยดังได้มีแต๊ ด้วยกำว่า กูนี้ก็ดี ต้านผู้อื่นก็ดี ก็หากอยู่โดยกับตุ๊กข์ บ่ป๊นจากตุ๊กข์แต๊แล ประก๋านนึ่งหื้อลำเปิงหันต๋าม อันมีสันนี้ ส่วนอันว่า กูนี้ยังอยู่ในสภาวะอันจักเป๋นตุ๊กข์ โดยเหตุอันเกิดและต๋าย ต๋ายแล้วป่วยเกิดเล่า สันนี้ใจ๋ๆ ก็หากอยู่ในต๋นกูแล ประก๋านนึ่งหื้อลำเปิงโดยสันนี้ อันว่าสภาวะธรรมเป๋นกับโดยตุ๊กข์ บ่ แลเตื้อ ส่วนอันว่าบาปก็ยังจักเป๋นไปนา สืบสายยายไปใจ๋ๆ บ่ขาดจักนับโดย ก็หากอยู่ในต๋นกูนี้ ด้วยสภาวะธรรมหากกล่าวแต๊แล อันว่ากูบัดนี้ยังตั้งอยู่ มีจีวิตบ่ต๋ายเตี้ย ยังจักได้มาประจบแป๊ศาสนาพระพุทธเจ้า สันนี้ก็ควรขวนขวายหื้อตาน ฮักษาศีล เมตตาภาวนา พุทธา นุสติ หื้อป๊นจากตุ๊กข์ในวัฏฏะสงสารนะ บ่ได้หอมยับเอาบุญหื้อตาน ฮักษาศีล เมตตาภาวนาตังหลายฝูงนี้ หื้อเป๋นตี้เกิดดังอั้น ก็จักได้อาศัยซึ่งโลก จมลอยอยู่ใน วัฏฏะสงสาร ต๋ายแล้วเกิด เกิดแล้วต๋ายไปใจ๋ๆ ก็จักบ่ยัง บ่ได้ป๊นจากตุ๊กข์แต๊แล ว่าอั้น ปุคคละผู้มีปัญญา ก็ลำเปิงต๋ามกองสภาวะอันนี้ มีต้นว่าหื้อตานนะ ฮักษาศีล เมตตาภาวนาไปใจ๋ๆ ก็จักเถิงนิพพานอันสุขแต๊แล เอ วัง โข ภิกขเว ภิกขุ ธัมเม ธัมมานุสสติ วิหารันติ ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย โข สัจจตุกรรมอันกูตถาคตะกล่าวมาโดยลำดับนั้น มีผโยจนะแต๊ ภิกขเว ภิกขุ และภิกขุณี สามเณ ระ สามเณรี อุบาสก อุบาสิกาตังหลายก็ดี จงลำเปิงกายะหื้อต๋ามสภาวะธรรมกำสอนแห่งกูตถาคตะ ตังนอกตังใน วัตถุอริยสัจจะ กล่าวยังอริยสัจสี่ประก๋าน ก็แล้วเต้านี้ ห้องนึ่งก่อนเต ภิกขุ ภาวะโต ปัญจา สุญญาสิง ในเมื่อพระพุทธเจ้าเตสนาสัจจะสี่ประก๋านแล้ว เจ้าภิกขุตนประกอบไปโดยโวหาร ก็ขานหารับอาตรองเอายังพุทธวจนะ ธรรมเตสนา ตานากถา ศีลกถา อาญาพระพุทธเจ้า และ สักกะวา เอตัสสะวาจา ในเมื่อสัพพัญญูพระพุทธเจ้าจักกล่าวธรรมเตสนา ยังมหาสติปัฏฐานสูตรหื้อเป๋นไปในไปนา ก็กล่าวกันทาว่า โยหิโก ภิกขเว อิเม จัตตาโร สติปัฏฐานา วิ วิภาญายะสัตตา วัสสติ นิตาสานิตัง ดังนี้เป๋นต้น ดูราภิกขุตังหลาย ธัมเม ธัมมา อันว่าสภาวะธรรมตังหลายฝูงนี้ มีสติตั้งมั่นแต๊นั้น อันใดจุ่ง อันใดจา อันว่า กาเย กายานุปัสสติ วิหารันติ กรรมฐานนั้น หื้อลำเปิงดูในใจ๋ต๋นใจ๋ใจ๋ อันว่าจิตตานุสติกรรมฐาน หื้อลำเปิงดูจิตใจ๋ไป อยู่ฮักษาตี้สงัดต๋น โดยฮักษาจิตใจ๋ต๋นหื้อดี ลำเปิงดูเว ทนาสี่ประก๋าน แป๋งจิตใจ๋หื้อตรง หื้อมั่น หื้อเตี้ยง อันว่าธัมมานุสติกรรมฐานะ หื้อปิจารณาเนาอยู่เนืองสภาวะธรรมตังหลายฝูงนั้นนา อันนา เป๋นปุคคะใน วัฏฏะสงสาร ตั้งใจ๋ภาวนา อานาปานสติกรรมฐานก่อน ลำเปิงดูธาตุและวัฏฏะฐานะ อิริยาบถตังสี่ ลำเปิงดูยังจตุทา จตุสัพพยัญชนะ และลำเปิงดูยังตวติงสาสการ 32 โสโครก และลำเปิงดูธาตุสี่ประก๋า นนะ กันว่าปรุงหน่ายตกแล้ว ปรุงตะไลตนาตังสามแล้ว นามรูปังขะอายะเถนะ สาธุ นิจจังวัตตะนิพพานัง นามรูปังทุกขะพยะเถนะ สาธุ สุขะวัตตินิพพานัง หานาโย ภิกขุ อันว่าภิกขุต๋นใด บ่ฮู้เนื้อ บ่ฮู้ตั๋ว บ่ฮักใจ๋ เอาจีวิตต๋ามนิพพานไปแล แหวงเตี้ยวนิพพานไป ปฏิบัติอยู่ตี้สงัดต๋น โดยมีสติตั้งไว้ในตี้สี่แห่ง ปงเมตตาลักขณะสามใจ๋ใจ๋ บ่หื้อเป่าเว้นเป่าคืนนานได้ 7 ปี๋ จุ่งหื้อได้เถิงอนาคามีมัคคะสี่ อนาคามีผละสี่ อันโดยอุตสาหะเจ็ดนั้นเต๊อะ เต ภิกขุ ปุณณะจิน ติ เจ้าภิกขุตังหลาย ก็คะนิงใจ๋ว่าพระพุทธเจ้าว่า ภันเต ภะคะวา ข้าแห่งพระพุทธเจ้า ยาจามิ ผู้ข้าตังหลายก็ขออย่าหื้อนาน 7 ปี๋เต๊อะกันนา บ่ได้ 7 ปี๋ ผู้ใดผู้นึ่งมีใจ๋ใส่ศรัทธา ใค่ปฏิบัติต๋ามกำสอนพระพุทธเจ้า อายุเป๋นไปนา กับมาปอ 7 ปี๋เสียแล้ว ก็บ่ได้ปฏิบัติหื้อเสี้ยงตุ๊กข์สุขแต๊ในศาสนา พระพุทธเจ้าหาต๋นไว้นี้แล้วว่าอั้น พระพุทธเจ้าว่า อาโยหิ เกหิ ภิกขะเว ดูราภิกขุตังหลาย อนุจานามิ กูตถาคตะ ก็หื้ออนุญาตหื้อปฏิบัติกั๋นแรงกว่านั้นเล่า 7 6 ปี๋ จุ่งหื้อเป๋นเถิงอนาคามีมัคคะผละเต๊อะ เมื่อนั้นเจ้าภิกขุตังหลายก็กล่าวว่านานเจ๊นล้ำ หื้อปงลงใจ๋สงัดเดียวนั้นเล่า พระเจ้าว่า ภิกขุปัณณสัตว์ตังหลาย ก็หื้ออนุญาตปฏิบัติยิ่งกว่านั้นเล่า ปี๋นึ่งก็ดี 5 4 5 เดือนก็ดี 3 เดือนก็ดี 2 เดือน และเดือนนึ่งก็จุ่งหื้อได้เถิงอนาคตา ห้าปุคคละอาเตอร์ทัตตะนั้น เจ้าภิกขุตังหลายก็ซ้ำดีใจ๋โดยลำดับเล่า เมื่อพระพุทธเจ้าจึงว่า ผิว่าสูเจ้าตังหลายขอแล้วจึงขอเล่า จะใจ๋อาเว 5 วัน จุ่งหื้อได้ตั้งอยู่ในอนาคามีผ ละสติ เอวะเส ในวันถ้วน 7 นั้น ก็หื้อมีสติตั้งอยู่ในตี้สี่แห่งเป๋นไปหน้า และ 7 วันนั้นหื้อภาวนาติลักขณวิปัสสนาไปใจ้ๆ ต๋าม 7 วัน 7 คืน จุ่งหื้อตั้งอยู่ในอนาคามี สีอนาคามี มัคคะผละสีเตอ เอกายะโน อะยัง ภิกขะเว มัคโค สัตตานัง วิสุทธิยา ภิกขะเว ภิกขุตังหลาย อันว่ากองปฏิบัติอันนี้เสมอดังหนตางเส้นเดียว บ่กดบ่เลี้ยว เว้นไป ตางอื่น คือว่าเป๋นหนตางหลวงอันจื้อนัก อันเข้าไปสู่เวียงนิพพาน เป๋นกองอันประเสริฐยิ่งนัก สัตตา ปุคคลานัง ปุคคละตังหลาย ฝูงเอาใจ๋ใส่เต้าเข้าสู่นิพพานนั้น กันได้ตั้งอยู่ในมัคคะผละสี่แล้ว ก็ได้หับประตูอบายตังสี่ ล่วงข้ามป๊นจากทุกข์ตังม วลนา แล้วกระตำหื้อแจ้งโดยญาณผญา หันตาปุคคละนั้นทุกข์ จรณาเตสนา ปริโยสาเน ในเมื่อแล้วธรรมเตสนาแห่งพระพุทธเจ้าอย่างนั้น ส่วนเจ้าภิกขุตังหลาย กันเข้าใจ๋แจ้งแล้ว มีใจ๋จมจื้นยินดี ซึ่งธรรมเต สนาแห่งพระพุทธเจ้า ก็กล่าวว่าครบยำแล้ว ส่วนภิกขุและภิกขุณี สามเณรและสามเณรี อุปาสกะอุปาสิกา ก็ตั้งอยู่ในธรรมวิเศษ มีประเภทว่าโสดา สกิทาคา อนาคา อรหันตา ก็มีแล ตะตา ในกาละเมื่อนั้น ส่วนอันว่า เมืองกุรุรัฐาราชธานีตังมวล กันว่าคนและนักบวชกะหะหญิงจายตังหลาย ก็ถือเอากรรมฐานจุคน แม่นว่าคนตังหลาย ฝูงนั้นเป๋นข้าหญิงข้าจายแห่งต้านก็ดี ถือเอากรรมฐานจุคน เรียนสูตรไปแม่นว่า นกแขกเต้าและนกเอี้ยงคำแล ตังหลายอันภิกขุณีเลี้ยงไว้ สอนหื้อปากเป๋นกำคนนั้น ภิกขุณีสอนนกเลี้ยงฝูงนั้นก็หื้อถือเอากรรมฐาน กล่าวว่า อาทะ อาทิ เป๋นกายานุปัสสติกรรมฐาน ส่วนเมืองกุรุรัฐา ราชธานีปางนั้นก็เป๋นอันกว้างขวาง ก้านกุ่งรุ่งเรืองมากนัก โดยอันหุมกระตำบุญ หื้อตาน ฮักษาศีล เมตตาภาวนา มนุสสาโลเก อันว่าเกิดมาเป๋นคนในโลกนี้ ป่วยบ่ได้หื้อตานฮักษาศีล ฟังธรรมเตสนา เมตตาภาวนา ป่วยจักเอาใจ๋ไก๋จากศาสนา สันนั้นสังขารานุสสุโต เกิดมา เป๋นดังหลักดังตออยู่ในวัฏฏะสงสาร เป๋นอันมันบ่ป๊นจากตุ๊กข์สักเตื้อ และธรรมมหาสติปัฏฐานจาตกะอันนี้ก็หื้อเป๋นประโยชนะแก่คนและเตวดาตังหลายมากนัก ก็จ้างหื้อเป๋นสุขใน จาตินี้และจาติหน้า ตัสมา เหตุดังอั้น สติปัฏฐานอันนี้ออกแต่ขะอุเกี่ยว คือว่าปากแห่งพระพุทธเจ้า ทุกบททุกตัว ปุคคละนอกในตังหลาย ยังจักมักใค่ป๊นจากตุ๊กข์เถิงสุขไปนา ยังเถิงอาศัยใน รัตนกำสอนพระตถาคตะ จุ่งแต้มเขียนเอาด้วยมือโตนะก็ดี บ่จ้างแต้มหื้อต้านผู้อื่นแต้มเขียนแล้ว ปู๋จาเอามาโดยวัตถุเป๋นนาของโตนะ แล้วหื้อตานาไว้ก็ดี มีผละอานิสงส์อันมากนักแต๊แล อาจจักนำตนตัวป๊นจากตุ๊กข์เถิงสุขแต๊แล ประก๋านนึ่ง แม่นว่าได้ฟังปะกะศีล ปกติศีล เดือนอาดับ เดือนแรม เดือนเพ็ง ดังอั้น จุ่งหื้อหาเครื่องปู๋จา พร้อมจุอัน คือว่าข้าว 200 ก้อน ดอกไม้ละอันละ 200 ดวง เตียนนา 200 เล่ม จ้อ 200 ผืน ตุง 200 ตั๋ว ไม้สีฟ้านะ 200 ใส่ปาปาตี้ 200 ปู๋จาเอามาประดับไว้สองหน้าแต้นธรรมาสน์ และพร้อมกั๋นฟังก็ดี ผูกนึ่งผู้เดียวก็ดี ฟังโดยอันอ่อนน้อมคบยำมาก็ดี บ่เต้าแต่นั้น แม่นว่าบ่ได้สร้างธรรมนี้แล้ว ได้ขงขวายหาเครื่องปู๋จา พร้อมแล้วตั้งจิตใจ๋ตั้งใจ๋ฟังดังอั้นก็ดี ก็ได้เสวยผละอานิสังสาเสมอกั๋น ปุคคละผู้เกิดมาในจาติใด ก็จักมีอายุยืนนานนา หาเปียธิโลกาบ่ได้ มีผญาปั๋ญญาองอาจสลาดโดแก่เสสนา ปั๋ญหาแก่คนและเตวดาตังหลายแต๊แล มีวิสารัตนะอันกล้าหาญ มีกำปากกำจ๋าก็ม่วนก็เพราะ บ่หลงไหลไกลกาสักอัน เกิดมาจาติใดก็มีเข้าของเงินคำเกี้ยวแหวนแสนสิ่งมากนัก บ่ห่อนไปสู่อบายตังสี่สาขา เตียนย่อมได้เกิดในเมืองฟ้าและเมืองคน เตียนย่อมไปเถิงนิพพานในสำนักพระอริยเมตตาเจ้าต๋นจักมาเป๋นพระไปหน้าบ่อย่าจะแล เจ้าต๋นนานา ก็เล็งดูยังอุปนิสัยรู้แล้วก็สอนยังอภิธรรมาปิตกะจบเปตตังสาม รู้สอนกรรมฐานภา วนา ก็ได้เถิงอรหันตาผละวิเศษ โลดดับเสียยังกรรมกิเลสสังสารวัฏทุกข์บ่เศษสะหลอสักอัน มหาสติปัฏฐานะนาสุตตังนิฏฐิตัง กิริยาสังวัณณนาจายังมหาสติปัฏฐานตังสี่ ตั้งแต่เก๊าต่อเต้าเถิงป๋าย ก็บริบูรณ์ ก็บังค มสมเร็จเสด็จ